Oi, chamücügü, wena rü ñacüna nuã tangẽxmagü ñaã chaueneẽgü ñacüna rü paintarümagü naxca̱x nuã ngẽma instrumento ñacüna musical i ñu̱xmachi DJ ca̱x taxare ta mesa ca̱x nuã ta acompanha ñacüna chamücügü chanacü wüxi vídeo rü ñacüna ñu̱xmachi na ta ira chanaparaca ñaã ira instrumento ñacüna rü ngẽmaãcü chamücügü irachi texé ta acompanhagü ñacüna chaueneẽgü rü marü name ñacüna rü wüxigu ñaã yigü tarüngü̃xẽẽgü ñacüna rü ngẽma tarüxna u ñacüna torü música naxca̱x rü Natal ca̱x i rü tomachiga Ano Novo ca̱x i ñacüna chamücügü rü irachi pegü pemexẽtanagü naxca̱x ñacüna chaueneẽgü rü nüma rü wüxi DJ niĩ ñacüna ñaã chaueneẽ rü wüxigu tana participagü ñaã nuã ne u ñacüna wüxichigü evento ñacüna chaueneẽgü naxca̱x taãẽ tanecüwa naxca̱x ñaã DJ LG, LG Tikuna, ñaã chama Tikuna Mini DJ JR ñacüna nuã Campo Alegrewa ca̱x changeãũwa rü ñanacü norü mesagü ñacüna taxare ñacüna rü nuã ne naxũ ta i to ñacüna torü mesagü irachi ngüxü̃ ñacüna guma completo equipamentoãcü ta ñacüna chamücügü rü moxẽgüchi narügü irachi Ano Novogü rüe̱xna Natalgü ñacüna ta presentegu ta nuã rüe̱xna Belém de Solimõeswa ñacüna chamücügü rü pepemexẽtanagü pedau naxca̱x torü show ñacüna ñuxãcü tanaxü ta ñacüna irachi texé to naxugü rü marü name toxü̃gü rü tangẽxmagü ñacüna tana participagü nangẽxma ta ira ca̱x yigü rüngü̃xẽẽ nawa i wüxichi gratificaçãogü nangẽxãcü yane cuxũ rü wüxi viagem ta ne cuxũ ñaã gasta niĩ ñacüna rü ngẽmaca̱x nangẽxma ira gratificação tomachiga rü ñaã yigüwa tana compartilha ta ñacüna chamücügü rü marü wüxi mexü̃ niĩ ñacüna chaueneẽgü rü chataãẽchi ñacüna texé chauxna naxugü rüe̱xna nüxna naxugü ta torü irmão ca̱x na DJ i ca̱x LG ñacüna de Belém de Solimões rü moxẽgüchi chaueneẽgü rü pexnagümaã. Tchau. Bye guys.